Amen Pu Thaosa. Ronil Jidung. Ronil Jidung. Jidung. Dimasa gaonbura lo lage. Rajiv Hasnu. Rajiv Hasnu. Ala tungge Tilutuma MAC Hemen tung malo. Rajiv Murumsa. Rajiv. Singh Jidung. ইয়াতো মানে আপোনালোকৰ নামটো দিবচোন। Jung dini era ha join japhaiba, Kathar sir ni ha, jung Dimasa Phanasa khrip jung, raosi masi jahi, daglai ni election ha, sir bo detharimani, asa jang jung era ni join jala phaiba era. Jung dini Dimasa era ha, Dimasa Phanasa, jung je Kathar sir kho, jung naba election kheli, deri mathi, jung khrip jang rao masi jada, era jung join japhaiba. Ode chini Dimasa lugurao aro Phansarao khrip jang mili da chini bo election kho derima, o thik se chini bo chini era Karbi Anglong council manang le he phaiphirma niya de busi depend khlaiman jadu. Odebani nisi kho bo Dimasarao bo Phansarao kho bo jang masi sidu. Khrip bo hamsi khna lai da garo masa da thik de. Jung hamjao masi da, sasom masi da, asa jala du. Juthai. Ida duha jung era J R Kathar sir duha bo phaiba, bo tribal ni, bo khrip ni, bo tribal Dimasa Phanasa ni, bo tribal ni, bo phaiba bo khara jabani jung, jajora jung phaiba, bo duha khrip nasa Dimasa sulai hi vote ri, jung deri mane, jung jung khlai mane, thiladu. Kardom juthai.